Contime. Ciò, xe Maxino e Flavio Furian al Teatro dei Fabbri el 23 de febraio! Bela merda. Ah sì, speta, te fazo veder. Te vedi? Te se sbaliavi, i ga atività cerebrale. Ciamile atività, un neuron in due. Sì, però questo no xe un neuron inativo. Windows ga rilevato ben quatro atività distinte. Guarda, aprimo: magnar, bever, far cache e vardar i Simpson. E atività sesuale? No, no xe. Proprio ogi che xe 10 locai che fa karaoke. Sarà miga un de quei che va a far karaoke? Beh, sì, go prenotà el Tender, parlà con Tino, i me fa cantar stasera. E che o ste canti? A chi? Ma basta co sto karaoke, ciò, xe adiritura una manifestazion per sostituir el spetacolo de Flavio e Maxino col karaoke. Via dei Fabbri 2/A. Ma mi stasera vado coi miei amici e se vestimo de Village People. Sì, ma scusa, ma ti qual te fa? Xe el polizioto coi bafoni! Dovemo fermarli! Vergogna! Noi volemo far el karaoke! Basta co sti spetacoli! No ga senso! E noi volemo tuti cantar! E Io vagabondo! E Certe notti... Voglio cantare I Will Survive. Ma basta, I Will Survive, te la canti ogni volta, ogni volta te la capeli, te la fa tropo alta, tropo basa, ogni volta. Fa qualcosa de più adato ale tue corde. Ma non so, Mamma Maria, Gioca Jouer. Scusi, devo leger la lista dei tochi. Guarda che mosca. Giuro, giuro, lo vol far ela. Sì, sì, Giorgia, Giorgia, che xe el mio toco, Come saprei. Mi lo fazo originale perfeto. Che... La scusi, ma avesimo la lista. Diseme. Ti te son quela che vol far I Will Survive. Eh sì, e mi Ricky Martin, son uguale. I Will Survive semo già in 35. Sì, sì, ma mi la fazo in originale. Ti invece come te la fa? Che sentimo? Originale. Mi la go sempre fata a meno 3. Xe imposibile che te la fa originale, picia mia. E el nostro Buba qua cosa disi? Mi no ghe credo che la fa originale. Ricky Martin. E se no, se andasimo a veder invece Furian e Maxino diretamente? No rido mai, mai, mi. Mi sì. Ma cosa? Quei due. Un che fa ancora l'imitazion de Celentano e l'altro cosa fa? Waka waka. Ma no esisti proprio, e chi me obliga? Ti? Proprio ogi che xe karaoke col sugo? Bon, noi andemo a farse un do ridade. Infati. E mi no so con chi cantar ogi. Beh, vien con noi. Molesto, Michel, dai. Va ben. Ma se ridi? Ma quanto se ridi? Ma xe sicuri che se ridi? Se ridi? Sì. E sai. Senti qua che calendario! Lunedì, mega pizza e karaoke! Martedì, omelette e karaoke! Mercoledì, gara di karaoke yodel! Giovedì, bocce e karaoke! Venerdì, super karaoke su letto di rucola! Sabato, karaoke per vegetariani! E domenica, messa e karaoke!